Çoula, cela. Çoula èst-ène boune chôse. Cela est une bonne chose. Angouche, angoisse. L'angouche èl rondje. L'angoisse le ronge. Lès cènes, celles. Lès cènes qui boudjenut, celles qui bougent. Angonîye, agonie. L'ome èst-a l'angonîye. L'homme est à l'agonie. Stèles-ci, celles-ci. Stèles-ci sont djolîyes. Celles-ci sont jolies. Nanète, nuque. Ça tchoupîye dins s' nanète. Ça chatouille dans sa nuque. Stèles-là, celles-là. Stèles-là sont mwéches. Celles-là sont mauvaises. Agna, anneau. Èle a in-agna a tous sès dwèts. Elle a un anneau à tous ses doigts. Animé, plein d'ardeur. C'èst-in-ome animé. C'est un homme plein d'ardeur. Ankikiner, embêter. Il ankikine ès' feume. Il embête son épouse.